Okay guys, ceiling finishing abong, sé ngoluk, ménola ina marigai. Sirok video bikínang sés ké type ko YouTube vlog channel sé sir arigi dung mane last finishing. Kato tani sok mane séraru sém kato ceiling sila ko gumao. Karon ngolu sí tani ém bíma bí gumudde onjoki aru luidang mane sém kato síruru mala. Sila ko gumao nolu sin apping aya pamna sesta lang, ngo sin aya gésu pamna mangkiye. Okay. এজন ইউটিউবাৰে এনেকা কাম কৰি আছে, আপোনালোকে চাওক, সকলোৱে মৰম কৰিব বুলি মই শুভেচ্ছা যাচিছোঁ। Ngoluk supak barika season so ngoluk Mising tani aru aipé ngasodén, ngoluk ngasod aralo aipé kisuman tanié ngasodé abako ang asi sé mane ukuméng kisuman bíyíd bomto kado guys, goru kuniang aipé regamém kato mane aipé bíyula sobo menjék dokko kamala mane aipé ngasod kangsé anu sé bottébakpé bílla ngoluk Mising moisang kídído, aipé émna asa alang ngasodé angkang. Okay, aru oino jegalo sin guys, ngasodé anam kídído ngolu dékko bidumsulamang, kangkap gai kisu omoisat kapé kapé iru ji aipé regam sé mane, asin méngkampé solila tomang aru asin méngkampé ila tomang. Kisu muhurtot ngoluk ngasod sé abarung koi Mising aralo ngasodé duda, guys, asi sé botté bomna gídak, ngok ngoluk omoisang kídém ipit gípitsulamang, supak guys, nolu sin kalung botté bakpé asé tolokké bolopé bílladung. Ané Burai sulamang, édémpé asé bílladung. Émdagom kapiyen regamang ngasod aralo apping ngasodagom sémípé nongo akon asagmé méposakpola mili julila turpai, tani hisapé taniyém kangkin mínsupai, asin ayangko kamínsula, dékkoi ain murkongko bimínsula mangom ngasod kolo aik Mising tani isapé apping aya mínsulang aru sémípé ngolu Mising tani soli mínsupai, prokritigé ngolum ngasod bidagom ba omoisa dekai dagom nongo pítin mínsupai. Jodi tani isapé nongo kangkin mínsumamílo ngoluk omoisa sé arurupé bottépangne, kéíkpé tolotiara gípagé nongo duk sém, nongo ngasod sém appingé aya mínsulang, tanipé tura dudakso sémípé aya mínsul dunam ném omanya mang, dudiniya jibon so sékaimé ohongkaril lab nai. Regama, émna kapiyen ngoluk Mising tanilok aké ekota mane bole omannam namé, apping raije jukarile noi boi, raijor nau bamotu sole émnak, édémípé ngoluk omoisang kídídém, aya mínsula akonké dugang akoné kangka mínsulang émnang moirak, odokké sé gatse sin kisu ngoluk Jengrai gat sé sin kisuman sortot, ngasodém bidakku kapene regama sé rodokké, ro 7:30 dokké yumé 6:30 odok korak. Bila kisuman so gatso sin ngolukké ngasod adakku egoti keloi. Appingé aya mínsula omoisar upekke, karon appingé omoyor apekke nangi pé solipadak, kisu sortot ménpil solipadakku. Egoti kele ajoko ngasodla jodi tolo bolokké gíkin tani Mising kangkip lagi nang moirak aru ngo asin melotko motélokké gídakku, kisu muhurtot osubida kada kídíng sin mane, committee palor pora apping kob lage ba méla sémípé soli mínsup lage, sobor omoisatu eke nohoitu. Guys, odokké nolu kadung ebo pé sé ngoluk Mising aralo aipé asa teit bomna dula. Ngolukké ngasodé donam tínamé kisuman noké osubida dak, kisuman noké sol nokore sol dak, omoisa kídí dak mane ngoluk tani lo besi yangé ngoluk tani kídí so omoisa ayadak. Okay guys, nolu okokom ném moirak ji kintu, lumuliar dakom apping aya bilangka, sí yuti roster bai bí nolukkolopé video bikímana dékku ikabong, émpila sil kisu sortot olop holeu video diboloi sesta korisu, sé ko sin lumuliar dakom aima moyoka, ngo sin Mising ao isappé, video ngo bikímana midubong, émpila sil nolukkolopé lékoda ngo gíladungku, aipé mél kabin takam regam nolopé. Odokké regama, regam lopé kumlíng. Jate anu style lok, anu video ngo nolukkolopé regam aralopé ngasod karun sila dopé aru ain lambel dekaila dopé. Please noluk YouTube aibi lékot gíladungku. Roast video aru jikunu nana dhoronor video diya hobo, apping ayala subscribe bilangka, like bilangka, share bilangka, please nolukkolopé kum.